Fey ta wüne chem reke em ta mi üy tati, ta pichi ton küpan, fey wüne feypikünuaymi. Fey, mari mari peñi, iñche ta Millain Juan pingi tañi üy, tañi tuwün chew ta tremmom, fey ta Millain Kurikal pingi taiñ lof, fey mu ta tremün, fey mu ta metu nen kom tañi püreñma. Kulliñ püle kom nen fey mu metu. Wey, welu iñche küdawülen Kaviawe pikey taiñ mapu, fey mu ta walüngtumekeyiñ kulliñtulen. Fey peñi, ta eymi pay tüfachi koneltun kemi ka internado lingüístico pingün tati, mapudungu kimeltuiñ, eymi ta pichiken küpafimi, ta chem pileymi tami rakiduam ta tüfachi dungu, tüfachi küdaw, iñchiñ taiñ petu taiñ püramel, eymi kom iñchiñ mapuche, chem piley ta tami rakiduam kümey kümelay feychi dungu tati. May peñi, fey ta küme rakiduamlimün nga, iñche fewla tañi ngepayal tüfachi ngütram mu, na koñma piwkefiñ nga, ayüfiñ ti ngütram, ayüfiñ ti wirün. Küme amuli, iñche pekelafun famngechi küdaw, adümadümtukefun famngechi ti yall iñche. Petu, metu tripalay tañi küdaw ka, welu kelluntukuleken kiñeke che, fey ta küpa mapudungulelu, kelluntukukefiñ nga iñche ta wirilkefiñ, dungulkefiñ engün, fey ta ka epe femechi. Tüfa fey doy küme adkünun taiñ dungu, kelluenew ka, na kelluenew. Küme adkülelu tukufiñ, küme adkülelu tukufiñ, pen taiñ pu peñi, kiñeke peñi ta tuwlu üyechi lof mu, ramtufiñ engün nga, chumngechi tañi ayüwün engün, ayüwnon engün, tañi pepilün engün ta dungu, pepilnon engün, kiñeke kim chedungunolu kay, fey dewma pepilün pingün nga. Fey eymi ta kim mapudungu piliyiñ may, fey ta eymi ta pichikonangelu ta kim ta mapudungu ta dew tremlu ta pimi. Iñche dew trem weche wentruletun kimtun ta iñ chedungun nga, kuyfi mu newe dungungekelafuy nga. Tañi chaw, tañi ñuke, kidu engün kim chedunguyngün. Welu konpachi pu che weychan nga dungu mu llükantukuwüleketuyngün, müna weya weychanke dungu mu rupalu iñchiñ kay. Fill mapu püle ta felekalay dungu may, chew taiñ miyawkemum ta kom feychi dungu ta niey taiñ pu che, wey kutranka dungu mu ta rupalu, langümkangelu engün, katrüntukumangi tañi ngünen engün nga. May ta tüfa iñche ngemen ta 90 konpachi tripantu mu, ngemen ta eymün tamün mapun püle nga. Yew, Ngulu Mapu ngemen, Temuko püle, fey ta yengen ta Ñalol mawida mu. Fey mo rüngümawtun peñi, rüngümawtun mu ta miyawken, kutralki ta piwke, allküyüm ta ngütram ta che. Fey mu kechu antü men, kechu antü ta rüngümawtun peñi, kimkelan ta iñ chedungun. Fey mu ta repurun mu, inayentun mu, Chaw Ngünechen kelluntukuenew, fey, feychi pepiltun tañi chedungun, feychi tañi wütrawenomum peñi. Tüfa ayüwkiyawün, kalli küdawkiyawün, Chaw Ngünechen ta elunenu ta kimün, elunenu ta rüpü, elunenu ta püllü, rüpündukunenu, fey mu ta kalli küdawken, re taiñ mapudungun mu müten ta küdawken, fey ta elunenu ta mongen peñi. May, iñche ta kimel, wünel mu ta konpun tüfa faw Argentina, 94 mu ta kiñe ley entungi. Fey feychi ley akuy taiñ provincia mu kay ka. Faw Neuquén waria, fey mu ta 2002 mu ta políticamente kiñe resolución mu ta entungi kiñe cuerpo de maestro mapuche pingi. Fey mu ta kelluntukun, fey mu ta inadunguyawken. Küdawün kechu tripantu tuwiñ, küdawün fey mu, fey welu ayütulafiñ feychi küdaw ka, wingka adüni ka. Fey iñche kisu ngünewan pilen. Fey kisu ngünewün mu ta rakiduamün, fey entun taiñ ngütram, entun taiñ chumechi adkünuael ta kelluntukuael kiñeke che, wirintukulal, kimelelafiel ta chedungun, ka kake küdawkaneken ka, femngechi ta yenien ta dungu. May, lof mu ta mülen. Waria mu ka mülen, peñi, pero pichi waria ka. May, iñche taiñ waria mülemum kiñe pichi waria, fey mu ta walüngtukingün ta pu che ka. May. May, pülle tripali ka. Iñchiñ taiñ mapu fey trürümuy fey mu ka. Fey mu ta tripay kiñe katrüntuku müli, fey mu wüdamngi taiñ mapu ka. Parque Provincial pingi. May, fey mu ta tuwli taiñ mapu iñchiñ. Fey ta iñchiñ ta walüngtumekelu kay. Fey pukem tupaketuiñ doy minche na, Loncopué pingi tati departamento, fey taiñ mapu chew taiñ mülemum, fey Pichay Wingkul pingetuy, chew taiñ mülepamum pukemngen. May, pewenentu mapu ka. Müli pewenentu, kiñeke mu ta pewenche pingekiñ, kiñeke mu ta pikunche pingekiñ. May. Fey mu ta pichi tripali ta kake pu che taiñ pu peñi ta wey ti wüna mülepolu, may ta Fütalelfün pingi ka. May, Trapa Trapa, fey mu ta tripay Alto Biobío. Fey Barco, fey, feychi püle kuyfi mu ta kom feychi püle ta pewkefuy taiñ pu che pikingün ka, tañi chaw piki. Fey püle ta niyiñ ta reñma pikingün. May, niyiñ ta weni pikingün. Fey iñche fey kim chedungutulu fey amuken feychi püle ka. May, ngemeketun tüfa kom dewma kimfiñ engün. Chew tañi miyawkemum kuyfi tañi chaw, tañi chuchu, fey ingün piam ngemekingün iyew ka, chem welukawkelu ta chem kay, weluketu eluwkefuy ta chemkün ingün ka, famngechi ketran, yal, faw doy mülekefuy ta kulliñ, kapra kulliñ, kollu kulliñ, fey newe tukukelaiñ fachi püle ka. Fey tukun mu fey ta welu wiñoluwketuy ta yewün ingün ka. Femngechi ta kimtun ta rüpü, fey kimtun taiñ pu che feychi püle, fey doy pepiltun tañi chedungun, fey mu ta doy dungungey mapudungun feychi püle kay. Metu müli wechekeche mapudungulelu, fey ayifiñ ta mapudungun, fey mu ta ngütramkawkiyiñ ka. Ayekawkiyiñ, ülkantukiyiñ püle kom. Fey ta püle iñchiñ taiñ lof mu newe ko puwentukelay ngütram taiñ pu che ka. Metu küme mapudungun engün, fey katrüntukuketuy, wingkadungun tukukilketuy engün ka. Fey iñche newe ayükelan, iñche ta re mapudungukean piken, fey femngechi ta yenieken ta ngütram ka. Fey eymün tamün fachantü taiñ kimpal. Iñche ayüwelenu, peñi, ayüwelenu re chedungulngelu iñchiñ kay. Kümi. Iñche ka femngechian pilen, pilekefun. Iñche wiriltufim ka kimeltukulefiñ ta pu che, pu weche, pichikeche, fey ka femngechi re mapudungulkefiñ engün müten. May. Fey feypilen ta mapu mu ta petu müley ta mapucheke trawün, iñchiñ ta iñche ñi mapu ta petu mülekay ta ngillatun, mülekey feychi trawün ka müley tati eluwün ka mülekey mafün, fey ta femngechi trawün ta petu müleyekay. Kuyfi piam doy mülekefuy kake trawün, welu ta ka ñamtuy kiñeke, fey feytam ta müleyekay femngechi trawün kam kali ta dungu, chumli ta dungu tami mapu fey? Müleyekay peñi, iñche welu kimtulu ta iñche dungun tripan nga fillke lof ta, wütratumekefiñ engün, pentukumekefiñ engün, kiñeke ta neketulay ta ngellipun engün nga, ngillatun. Iñchiñ taiñ mapu mu fütra kuyfi ñamtufi taiñ ngillatun pikingün. Fey iñche wiñomen feychi Ngulumapu püle, wiñometulu iñche kiñe trawün mu nga ngütramkalpatufiñ taiñ pu che. Fey kiñe malle neken, fey inati ellki ta feychi dungu nga, ngillatun dungu. Kolipilli taiñ pu peñi, Wekillan taiñ pu peñi, fey metu niekingün ta ngillatun, fey iñchiñ kawelltun amukiyiñ iyew ka. Fey feychi eldungufiñ, fey dunguy ka, fey ka tripantu mu, ka epu tripantu rupalu tukufiñ nga, longko kontuy ka tañi fütra malle. Fey longko konlu pür adümuwingün ka taiñ wiñoltuael taiñ dungu, püramtuael taiñ ngellipun dungu. Fey tüfa 23ngetuy, 23 tripantungetuy taiñ püramneptumum taiñ dungu, wiñoltuwiyiñ taiñ ngillatun ka. May, wiñolyafutuiñ ka. Küla antükiyiñ iñchiñ. Küla antükiyiñ. No, iñchiñ kiñeke tripantu müten. May, fill tripantu. May, fill tripantu, kiñeke tripantu müten. Fey ka tañi ka kiñe lof müli feychi püle, pichi tripa, Kilapi pingi taiñ lof, feychi lof ka felekeykefuy. Fey iñchiñ ta wütramlu ta dungu, fey ka pichin tripantu rupay, fey ka wütramtuy dungu engün ka, ka fey püle ka. Ka fill püle ta wütramngetuy dungu fey. Tüfa epe kom pu lof es que ta netuy ta ngellipun. Fey iñchiñ ta ka niekiyiñ ta pichi ngellipun pikiyiñ ka, fey ta kiñe antükiyiñ müten. Fey mu ta puliwen trawülukiyiñ, püntefkiyiñ, fey ta pillañ mawida nelu iñchiñ kay eyew, Kopawe pillañ mawida. Fey fütra pillañ mawida, fey ta aylla epu konpachi tripantu nga, tüfachi tripantu amulelu nga, fey chem trufüri ka, may, trufüri. Fey llükantukungekeyiñ iñchiñ ka taiñ amuwenoal ta walüngtuael, wingka ta llükantukufeymu ka. Iñchiñ re ngillatun mu yafüluwiyiñ, puwiyiñ taiñ mapu chew taiñ walüngtukemum, feymu ngillatuiñ ka. Fey, feymu ta yafay ka küme duamay tüfachi tripantu, Chaw Ngünechen ta kellueymu, kelluntukuneymu, allkütueymu, tüfachi tripantu doy küme walüng rupatuiñ. May. Doy te pu trem che layngün, metu chedungulekayngün. Pichikeche kiñeke ka ella adümningün. Ella adümningün ti colegio mu, fey ka rüpüntükünengeweyngün ka, no, te adümlayngün ta chedungun. Iñchiñ ta metu neiñ ta doy trem pu che, ka kelluntukuneiñmu ka, ramtukudungukeyiñ, feymu ta kimnieiñ ta dungu. Fey ta eymün ka mülekelu feychi pewenentu mapu, peñi, fey ta eymün ta femngechi ta müngelekimün kulliñ, niekimün tukukawe? Iñche ñi mapu mu ta, fey ta pichike niey ta kulliñ ta che, welu ta ka tukukan ta rume mülekey. Tukukan kachilla, poñi, feyentati, fey ta welu ta kom püle ta felepeafuy ta mapu, ka kom püle ta fele piken, fey ta chumngechi chem ta küdawki ta mapu. Iñchiñ ta doy netuyiñ kulliñ, peñi. Iñchiñ taiñ mapu chew taiñ tukuafum, arkütuy ko. May, iñchiñ tukukiyiñ chew inverna püle ka. May, eyew taiñ walüngtumekemum puwtremkelay ka, iñchiñ ta choyün mepe afchiküy choyün, fey mu ta Puwkiyiñ taiñ walüngtuwe mapu mu. Fey epe afyüm trafkem, fey ka nagpaketuiñ ka. Puwtremkelay, puwtukukelay niyew ka. May, fey faw inverna mu fey tukukefuyngün kuyfi mu ka. May, niekefiñ tukun, na pütrake tukun mülekefuy. Fey weyake tripantu akutuy ka, weyake tripantu küpay, arkütuy ko, newe pirenlay, mawkelay, fey kom feykechi ta ñamnagtuy ta tukun. Kulliñke ta müna müli taiñ mapu mu kulliñ ka, kapra doy müli ka. Kapra ka kollu pütrüli. May, kiñeke 50 kapra ni ka kiñeke doy ni ka. May, epeke 1000 puwi ka. Fütrake kaman kapra müli. Kom taiñ lof mu doy rumi ta 1000 ka. Fütra kamaniñ ka. Fey taiñ küdawniekel ta iñchiñ, fey mu ta puwi tüfa dewma tremüy feychi pichi waria, fey na konpoki che küpakelu, anükontupal ka, ka fey mu ta niyiñ ta lawen ko, fey müñetupekingün ka, fey mu ta fendekawkiyiñ ta iñchiñ. May, fey mu ta fendekawkiyiñ. May, felewpay taiñ mongen iñchiñ, fey feykechi kom ka ñamlay taiñ ngürekan ka, ngürekan ka, may, ka fey müli tüfachi makuñ, fillkechi prenda dewmay taiñ pu che ka. May, kisu ta dewmakingün. May, ngürekan, ka ti mamüll ka küdawngeki, may, ka ti charru, may, fey dewmangeki kom feychi püle. May, ka müleki. May, ka müleki feychi wüdün. May, rag. May, müli rag ka feychi püle. May, fey müntukeki ta feychi trufken. May. Fey ngelay, ngelay. No, fey ta nielay. May. Iñchiñ ta fey püle ta küdawkelay, ka lof mu ke ta küdawngeki ka, ti Kilapi püle, ay, ka tüfa püle taiñ willi mapuche pikefiyiñ iñchiñ, San Martín püle, kom feychi püle, fey ta metu küdawkingün. Fey ta wekeche ta mülekay welu amun kam, tripaytuyngün kañpüle, ta iñche ñi mapu ta fantenmu rume wekeche ta tripayngün chillkatualu ka küdawtualu ta waria mew. Ta pütrüken ta müley ti waria mew wiñometulay. Fey tati lof mu re fütakeche müten ta müley, kiñeke ruka mu ta newe mülewetulay tati pu wekeche ka, fey ta ka küdaw inaltulewülkey, fey ta mapu küdaw ta müte inakülen. Tamün mapu kay feli am peñi kam? Ka epe feli, peñi. Ka epe feli. Ka epe feli tüfa fey ta secundario pingetuy ka. May, fey mu ta kom tripapayngün ka, taiñ chillkatulingün, ka feli ka, kim, ka wiñoketulayngün ka, wiñoketulayngün ka, chofün chengeketuyngün ka, doy mapu küdaw mu ta chofültey taiñ küdawalingün ka, doy, este, doy pepilfal küdaw, taiñ chillkatuelchi küdaw yeketuluyngün kay. Fey mu ta newe wiñoketulayngün taiñ mapu. Kiñeke müten kay may ta mülenagtuy tati lof mu. May, kiñeke wiñoketuyngün ka, sí, kiñeke ta técnico chillkatun entuyngün, ka kiñeke fey veterinario, fey ka wiñoketuyngün ka. May, küdawputuy taiñ mapu mew. Fey kiñe peñi ta fütra küme nütramkawey tati peñi ta kiñe tami nütramkamufel mañumey ta fey dungu ka, ngepay müten tüfachi trawün tati fey ta na küme trawün kiñe ta iñchiñ ta dew feypikelu am iñchiñ ta tüfa inafiyiñ ta petu tüfachi dungu ta fey ta ka. Ka müley ta pu wekeche mapu ta petu mapudungulu, o petu kim mapudungutulu, ka kiñeke fey ta femley ka, welu ta mapudungu fanten ta müley tañi küdawmeael, müley tañi weluntungetuael, eymi tami rakiduam peñi, chem ngülam eluafimi ta pu wekeche fanten mapuchengelu, chem piafimi ta eymi kiñe dungu küpa elkünuymi tati elkünuafuymi ta. Iñche fütra weya ngümakawün tañi welu chedungutuam. Müna weya ki kim che dungunon mu. Feypiamün tati pu weche chew mu müleleyngün, kimkimtutuafuy ta iñ che dungun engün. Feychi dungu ta elkünuleymu ta Chaw Ngünechen. Iñchiñ pepilnoliyiñ feychi dungu, pepillaiñ taiñ püllü, pepillaiñ, adümlayaiñ taiñ mapu. Kuyfi mu ta chacha ipienu, trürümulekey ta pu che pi, trürümuley ta pu che. Trürümuley ta pu che, fentreli ta kulliñ, fentreli ta yall, langümkakelafimün pike. Trürümulekeymün, iñchiñ ta ka kiñe kulliñ müten pikeymu. Feymu ta kiñeke mu pu weche, iñche mapuche pikingün, kim che dungutulayngün. Chunte mapuchengefule rume, kim che dungunuleyngün nga peñi, koñmapiwkelayayngün. Wente trülke müten ta trayafiyawi ta dungu piken che. Koñmapiwkeyüm ta che, allkütuyüm ta ngülam, allkütuyüm ta ngütram. Adümuki peñi, adümuki. Pillamnagketuy ta piwke peñi, allkütuyüm ta dungu. Kutranki ta piwke, ngümawtuki ta che. Küme adümyüm taiñ che dungun. Feymu ta kiñeke mu ta müna pütra kuñiwallekiyiñ pikingün. Kuyfi mu ta kuñiwallekelafiñ peñi, newenkülekefiñ na küme pütrake dungu mülekefuy. Tüfa may kuñiwallkületuyiñ peñi. Kiñeke ta nie kulliñlayiñ pikingün, kulliñ mu ta puwküllilayngün taiñ ad peñi. Puwküllilayaymün. Pu weche ta wiñoltuyafi ta dungu. Iñche ngemelu ta ngulu mapu pelotungen peñi, feypingen, ka antü wente rupatuyay ta che dungun pingen, witrampürayengetuy ta ngellitun pingen. Petu pütrem wentrulelan kom penewiyetun peñi. Eymün nga tüfa trekayawimün, chillkatuliyawimün ta che dungun, nafta küme dungu peñi. Ka antü eymün pütrem wentrungelmün, kakelu welu yeney tüfachi dungu. Iñchiñ welu kelluntukuleafiñ peñi. Fey mo pu weche, pu püra, pichikeche, kimkimtutumün tamün che dungun. Kimkimtutumün tamün che dungun. Metu mongeliyiñ tati, weychanka dungu mu ta rulpanengiyiñ metu. Kiñeke mu ta tralka miyawlay, ka tralka ta miyawni ta pu muntuka dungukelu peñi, muntuka mapukelu. Weychanka dungu ta rupaliyiñ, Chaw Ngünechen mu ta maneluliyiñ nga kim che dungutuliyiñ, newenngetuiñ pu peñi, pu lamngen, pu longko, pu papay, kom. Fey müten ni pian iñche peñi.